ꓮ ꓡꓲ ꓥꓯ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓪꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓮ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓓꓰ ꓥꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓓꓰ ꓥꓯ ꓗꓽ ꓟꓯꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓔꓳ ꓗꓲ ꓞꓳ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓓꓰ ꓠꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓐꓳ ꓩꓴ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓛꓳ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓚꓬ ꓪꓯ ꓐꓷ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓻ ꓟ ꓠꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ How to download KineMaster app without watermark ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ Watermark ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓲ download ꓬꓰ ꓓꓳ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓫꓸ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ KineMaster app ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓟ ꓠꓲ video editing ꓐꓱ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ One of the best apps for video editing ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ Video editing ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓙꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓙꓳˍ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓐ ꓓꓶꓽ ꓥ ꓪ ꓟ ꓙꓳ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓢꓰꓼ ꓡꓰ ꓡꓴꓽ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓜꓰꓼ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓰꓼ ꓠꓹ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓜꓰꓼ ꓠꓹ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮꓸ ꓠꓸ ꓢ ꓥꓪ ꓜꓰꓼ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ download ꓬꓰ ꓓꓳ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ Play Store ꓗꓪ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ KineMaster app ꓐꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟ ꓗꓪ download ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓜꓱꓽ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓔꓶ ꓡ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓡ ꓬꓰ with KineMaster ꓐꓯ ꓢꓲ ꓔꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓰ ꓔꓶ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓴ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓡꓰ ꓪꓰ ꓟ ꓓꓰ ꓟ ꓡꓰ with KineMaster ꓐꓯ ꓢꓲ watermark ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓙꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪ ꓔ ꓗꓹ ꓟ ꓛꓬ ꓐꓱ ꓫꓬꓹ ꓠꓯ ꓟ ꓐꓲ ꓮ ꓐꓱ ꓫꓬꓹ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓰ ꓟ ꓙꓳ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓮ ꓐꓱ ꓓꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓚꓬ ꓪ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓱ ꓫꓬꓹ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓓꓽ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓘꓶ ꓡꓳ ꓟ ꓢ ꓮ ꓓꓽ ꓪ ꓟ ꓓꓰ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓐꓷ ꓠ ꓓ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓳ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓐꓷ ꓐꓷ ꓩꓴ-ꓡꓲ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓓꓻ ꓠꓳ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓰ ꓓꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠ ꓓ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓗꓳ-ꓡꓳ-ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓳ-ꓖꓷ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓖꓳ-ꓖꓷ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓬꓲꓼ ꓗ ꓓ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓳ-ꓡꓳ-ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓗꓳ-ꓡꓳ-ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓳ-ꓡꓳ-ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓗꓳ-ꓡꓳ-ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓳ ꓠ ꓓ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ revdl.com ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ COM .com ꓐꓳ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓢꓯꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓗꓪ ꓩꓴ꓿ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓔꓳꓸ ꓔꓶꓹ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓑꓯꓹ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓑꓯꓹ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓔꓶꓹ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓔꓶꓹ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓑ search here ꓐꓳ ꓦ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ꓾ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓐꓳ ꓓ KineMaster ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓐꓳ ꓦ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓶꓹ ꓡ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ KineMaster ꓬꓲ ꓐꓳ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓩꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓢꓯꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓩꓴ꓿ ꓪꓴꓸ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓔꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓫꓴ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓙꓱ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓗꓬ ꓟ ꓡꓳ ꓖꓳ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓡ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓩꓴ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓡ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓬ ꓐꓰ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓚ ꓐꓳ ꓫꓴ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓚ ꓐꓳ ꓫꓴ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓡ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓫꓵ ꓡ Android version ꓟ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓶ ꓡ ꓥ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓔꓶ ꓥꓳ ꓤ ꓬꓲ ꓡ ꓪꓰ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓪ ꓖꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓖꓰ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓖꓰ ꓓꓽ ꓠꓲ go to download page ꓐꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓩꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓓꓻ ꓠꓴ ꓑꓲ ꓗꓬ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ APK ꓥꓳ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓟꓬ ꓟ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓡ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ latest version ꓪꓴꓸ ꓟ ꓓꓻ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓲ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓓꓻ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓓꓻ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ APK ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓡ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓳ ꓘꓰ ꓙ ꓪ ꓳ ꓘꓰ ꓙ ꓪ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓓꓻ ꓠꓴ ꓓꓰ ꓠꓬ ꓥ ꓥ ꓚ ꓠꓲ ꓓꓻ ꓠꓴ ꓓꓰ ꓠꓬ ꓥ ꓕꓲ ꓑ ꓡꓳ ꓑ ꓡꓳ ꓚꓳ ꓠꓬ ꓥ꓿ ꓮ ꓡ ꓟ ꓓꓻ ꓠꓴ ꓓꓰ ꓓꓳ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓥ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓓꓻ ꓠꓴ ꓓꓰ ꓓꓳ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓥ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓳ ꓡꓰ ꓓꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓓꓻ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓦ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓓꓯ ꓓꓻ ꓠꓴ ꓗꓷ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓲ-ꓢ-ꓔꓳ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓠ ꓓ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓲ-ꓢ-ꓔꓳ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓩꓴ ꓠ ꓓ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓒꓴ ꓓꓳ ꓠꓴ ꓔꓬ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓟ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓓꓻ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓡ ꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓠꓯ KineMaster ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓡ ꓪ꓿ ꓪ ꓔꓶ ꓡ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓓꓽ ꓗꓪ plus ꓕꓲ ꓟ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓓ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ Plus ꓟ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ 16 ratio 9 ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓯ ꓪꓽ ꓟ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ 16 ꓮ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓜꓰ ꓠꓹ ꓟꓴ ꓠꓯ ꓓꓰ ꓜꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ-ꓖ-ꓣ-ꓪꓴ-ꓓ ꓔꓯ ꓛꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓔꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓫꓬ ꓐꓯ-ꓖ-ꓣ-ꓪꓴ-ꓓ ꓔꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓥ ꓟꓴ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓙꓲ ꓩꓴ ꓮ ꓠꓴ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓛꓱ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓠ ꓩꓴ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓗꓹ ꓓ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓢ ꓢ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓖꓲ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓙꓱ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓛꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓛꓱ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓛꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ ꓕꓽ ꓓꓶ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓓꓳ ꓓꓶ ꓠꓹ ꓥꓳ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓕꓳ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓯ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓡꓯ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓩꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓮ ꓐꓳ ꓔ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓬꓰ ꓐꓳ ꓙ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓔ ꓕꓲ ꓪꓴꓽ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓛꓲ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓕꓱ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓓꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓚꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓮ ꓚꓳ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓰꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓔꓴ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓗ ꓡꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓬ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓔꓬ ꓥ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓯ ꓛꓱ ꓔꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓔꓬ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓛꓱ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓚꓵ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓢ ꓢ ꓓ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓔꓲ ꓑ ꓒ ꓟ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓔꓬ ꓔꓬ ꓔꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓗ ꓡꓽ ꓟ ꓚꓬꓴ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓴ ꓡꓰ ꓚꓬꓴ ꓗ ꓔ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓔꓬ ꓔꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓔꓴ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓔꓴ ꓠꓴ ꓔꓲ ꓔꓴ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓐꓰ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓩ ꓐꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓩ ꓞꓲ ꓚꓬꓴ ꓙꓱ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓔꓴ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓙꓬ ꓔꓴ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓢꓯꓼ ꓩꓴ ꓬꓰ ꓔ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓙꓱ ꓔꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓖꓴ ꓙꓱ ꓠꓲ ꓔ ꓔꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓠꓲ resolution ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ 4K ꓐꓹ ꓓꓵ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓗ ꓔ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓬ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓲ HD ꓥ HD 720p ꓗꓪ ꓐꓹ ꓓꓵ ꓬꓰ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓢꓯꓼ ꓩꓴ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓓꓵ ꓮ ꓢ ꓥꓳ ꓢꓯ ꓕꓱ ꓢꓯꓼ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓮ ꓠꓬ ꓑ-ꓡꓯ-ꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓒꓴ ꓓꓻ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓔꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓢ ꓢ ꓜꓯꓼ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓮ ꓘꓶ ꓙꓲ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓪꓰ ꓝꓲ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪ ꓧꓪ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓚ ꓠꓹ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓟꓰ ꓗ-ꓟꓷ-ꓕ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓟꓰ ꓠꓲ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓬꓻ ꓬꓲ ꓖꓴ ꓪꓰ ꓝꓲ꓿ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓜꓯꓼ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓲ ꓩꓴ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓩꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓔ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ see you next video.